Kiki't'antabal láak'e'ex ti' tuláakal u Arquidiócesis Yucatán, táan k múuch' xíimbale'ex ti' bejo'. Ti' le bej yaaniko'on behla' u k'aaba'o' Bej tak Cristo Ajaw. Ich kastlan t'aane' Camino a Cristo Rey. Cada ump'éel ti' le meso'obo' yaan jump'éel meyaj ken k múuch' beet. Ti' le septiembre je'ela' yaan k k'iimbesike'ex u semana leti'e' kili'ich Biblia. Ti' a parroquiase'exe' k'uch le ju'une', ti' yaan tuláakal le meyajo'ob ken k beete'. Yaan a kaxtike'ex óoxp'éel temaso' tu'ux ken u tsolto'on máax Jesús, leti' le jaajo', leti' le bejo' yéetel leti' le kuxtalo'. Ti' yaan xan le hora santa ken k beete'exo', jump'éel tema uti'al a beete'ex ichil a baatsil ti' le familia, uti'al a ts'áake'ex ti' le mejen paalalo'obo', yéetel jump'éel bix ku béeytal a woksike'ex le kili'ich Biblia ta wotoche'ex. Yaan le k'aayo'ob ku meyaj to'on. Nats'aba ti' a centro pastoral, ti' a parroquia, ti' le u mesil le septiembre je'ela' uti'al ka náats'kech ti' le kili'ich Biblia, ti'al k u'uyik ba'ax ku ya'alik to'on Jajal Dios ts'íibta'anil. Le beetik, tuláakalo'one' táan k múuch' xíimbal tak Cristo Ajaw. Kanáantabáa'ex.